sar nar ngae, nuijeq-anr byav-awr nae, ngaq taev lar-euq ma. Nawr nuima-anr tsaqni, khoer-awr nae geur-eu jeq, ngaq nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq-anr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawmuiq jawr dzoeq-eu Sanqpaq khoertav Sanqpaq, nawr zawr huiq-awr muiq-eu mae. Ngaq nuima saflar, ngaq khar daef khoerkeuvni, nawq-anr taef uqduq tanr ma. Ngaq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq nuima-anr za mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq-anr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaq dir uqduq tanr nuima nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Ngaq nawr ngaer-euq iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq-anr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Nawq-anr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur. Yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma de, aqyuif nyir deuq-or lawq. Tersar gaqlar mir-a lor. Ngamaf smr ghaq yaerdawq nar sardawq ghov aryamq parya dzoerlar-euq mirnae yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma-a lawq. Dawqcawq puq ma, dawqcawq puq ma. Nymr panlaf-euq naeq-ar lawq, ngamaf naeq-aer ngaq ghaq khof ghaq byanni jawrluf-eu yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma-a lawq. Aqyuif nyir deuq-or guiqlanq aqjeq bishar caw-eu jeq javnya laer ngaeq urlaf nya mae de. Lafma daeq-eu lor maqngeur nar aqjeq aqjox ghae nya laer khawf, ngamaf aqjeq aernoeq naeqlaf-ar lawq, lavsav dav nya paq-aer lawr. Nymrcif ngamaf smr ghaq nar Lurkaf sanqbof-anr nae dzawgeuf lar-eu laer lar-euq ma-ar lawq. Dzeurlaf ngae nar beu Maqtaeq Maqkuv aqduimaf dzawgeuf dzeur maqlawr laf nar, heupov nar Lurkaf sanqbof-anr nae aqduimaf dzawgeuf laer lar-eu jeq pyeuf ma de-ar lawq. Teumirnae aqyuif nyir deuq-ar lawq, tiqpov shaqtsaf naeqlaf, tiq ghaq tiq ghaq laer shaqtsaf-awr nae-ar lawq, ghaq yurgeuf nya paq-aer, dzawgeuf nya paq-aer, ghaq bif paq-aer laer heujeq-aer khawf pyeuf ma. Arlawr, yawqha navluf-anr dawqcawq puq ma laer aer-eu jeq pyeuf ma. Nymr maeqhu pawle gharduq guiqlanq yawnyir nymr nar tiqpov shar-awr nae danqbae ma, aqyuif nyir deuq-eu de arlawr. Maqtsaev ler ni ngamaf-anr ghawqshaq gaq-euq Miqyaer-eu nawq tsawrmyanr jaceuq ma. Miqyaer-eu guiqlanq zawr ma-aer heu nya. Ngamaf aqyawf nan yawf daef-awr jawr-awr dzaq-awr mr-eu shar-eu jeq dawqtawvluf-eu lafkhoer nawr bosav hawtiq hawpir naeqlaf-eu mirnae guiqlanq huiqma Miqyaer-eu de. Nymrcif ngamaf gar nawq maeqshi jawr nae Lurkaf sanqbof-anr nae nawr ngamaf-anr maeqnaeq laf-eu garkawv ngamaf ya dzawgeuf laer ghae ngae tiqjawr, Miqyaer irkanr paw jawr nae heulof-eu deuq-anr maqaer, haeq ngamaf smrma-anr maqaer, nawr maeqlanq ka-eu jeq bipyeuf naeqlaf. Yarngaeq yartmr jeq dawqtawvluf nawr nuima tsaq-eu jeq bipyeuf ma. Miqyaer-eu, nawr ngamaf-anr zmq naeqlaf siq. Hawr-eu nawq-eu yaerbof yaerdawq zmq-awr nae ghaqdoer doer-eu deuq ghaqdoer danlar, noeqshaq-eu deuq nuima sarlar, jawrshar maqdov-eu deuq nawq lafkhoer ghaq anrlar ni, Miqyaer nawr jawr nae sheuqghae naeqlaf. Khoernav maqtser Miqyaer nawq-eu yaerbof yaerdawq nae garmanr kaq-aer taq-awr nae jawr-eu deuq maqngeur nar, garbanq banq luf-eu deuq khawf kurkhof ni, Miqyaer nawr zmq naeqlaf lawr. Nawq lar-anr anaeq ma. Miqyaer ngamaf smr ghaq nawq-anr ghoe ma. Yeqsur Kali tsawrmyanr ghoe-awr guiqlanq shar-eu ma. Aqmeq. Guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-eu de arlawr. Pim on laer kur nga arlawr, pim on. Yiyu laer aer-eu deuq jeq nga arlawr, dawqcawq puq ma de. Aqkhaqzaq ma lor. สวัสดีค่ะ คุณพิมพ์ออนนะคะ ยินดีมากๆที่เราได้ใช้เวลาร่วมกันในค่ำคืนนี้ค่ะ Aqyuif nyir deuq arlawr, maeqhu paw ngamaf gar Lurkaf sanqbof-anr nae dzawgeuf gar maqle ur-eu khoer lawr. ABS 36 deuq arlawr, dzeurlaf ngae pov, heugar heukhof nar nyiq pov ngar aqduimaf dzawghae laf arlawr, ngaq siq bala tiqpov, kof siq bala tiqpov laer lawr arlawr, ngaq siq bala maqya oe ni kof siq bala hawr oe-eu deuq yawqghaq navluf ชดเชย le de, war tiq kof siq yaef ghoeq tser haeq gar keuvlar-eu siq siq bala-anr bae, kof siq yaef ghoeq tser arlawr, ชดเชย aryamq jav mae laer heu bisiq bigaq mawf mir-a. Tiq ghaq tir-aq tsafgaq tsafgaq-aer lawr nar, gaqdov-euq deuq jir ni jawr mae lawr, mirnan khof maqya ชดเชย le-eu deuq jir ni, nawmaf heu ngae oe-awq laer kurcawq ma. Kof siq yaef ghoeq tser siq siq bala-anr arlawr ชดเชย jav ma laer aqduimaf-anr bae heu kurcawq jeq bisiq bigaq jeq pyeuf ma lawr arlawr. ABS khof jir ni dzeurlaf ngae pov hawr-eu heugar heupov hawr oe-euq jawr mae lawr nar, ABS สาม jir ni tser ghaq jeq ni jawr-a. Aqyuif nyir deuq-eu teumirnae aqduimaf har ghae nya-eu lof-aer laejae-awr nae oe naeqlaf-awq laer ชดเชย jir lawr laer lawr heu kurcawq jeq pyeuf ma arlawr nar, nyiq kawv tiqkawv nar, siq siq bala-anr bae dzaw-eu aryamq bisiq bigaq ma. Aqyuif nyir deuq-eu de, kof siq bala jir-euq maqmir ha siq-aer khawf, siq siq bala-euq gharduq bisiq bigaq taq ma lawr. Yawqjawr navluf heulof-aer ya dzoerlar ngae, ngar heulof-aer tiqkhaeq maqtaq bisiq bigaq ma de arlawr. Aqgeu ngae nga nar, 28 29 30 laer tsaq nga. 28 29 30 laer tsaq nga. Siq siq bala 28 29 30, yawqghaq navluf-aq pyar daq nya paq-aer, bawqtov tov nya paq-aer, siq siq bala-anr khawf dzoer ma de arlawr. Hawr-eu gawr ngaq siq bala maqya oe, kof siq bala maqya oe ni siq siq bala-anr danqbae le ma-aer deuq maqpar oe nya maeq laer aer-eu jeq pyeuf ma de arlawr. Aqjeq mirnae aernar, nyiq pov gardov-euq mirnae lawr. Teumirnae aqyuif nyir deuq-eu arlawr, heu bisiq bigaq ma, ABS 36 dzaw-eu deuq gharduq-aq lawr. Arlawr, guiqlanq huiqma aqyuif nyir deuq-eu de arlawr, gar aqyuif aer khawf lar ur taq ngar, aqyuif aer noer-eu jawr navluf can tae naeqlaf mae arlawr. Pawrlaqpar arsarguf dawqcawq puq ma de, dawqcawq puq ma arlawr, dawqcawq puq ma. Nymr tiq aqduimaf ghaq tiqkawv lof yurgeuf lar ma arlawr. Aqyuif nyir deuq-eu pardmq ngaq ha geufluf-eu nar haeq gar heudmq ma. Heudmq maqjeq aertaq ngaq nar, yaerbof Jarlif yawoer yawshuif dzaw dmq. Dawqtawvluf ardanqbae sanqbof nae panmaeq sanqbof-anr keuvni yawluiv luiv laer ngaeq ur taq-euq, bof taq-euq arlawr. Aqda saqlaq lor nae laer yawluiv luiv laer bof taq-euq. Aqmyan bof la, sawr nae bof la, sawr bof naeq la, jeq noeqtmq bof la, sawr noeq paq-aer ghae jeq, aqduimaf dzawgeuf paq-aer jeq jeq ur nga laer, heudmq lafkhoer ur mae arlawr. Yawluiv luiv laer, yawqmama laer ghae-eu garkawv lafkhoer armyav deuv ur la, yawqdeuv yawq uqdzan jovjov la, garkawv aqjox jov-aer taqtaq nga, Yeqsur Kali aqbar aqjox mawrlar nga, heudmq bae anr jir mae arlawr. Teumirnae lafkhoer paw-euq par sanqbof armawr khawf ni-aq, yawoer deuq mae de aqyuif nyir deuq arlawr. Ternanq, terghanr laftav, ternanq lafov laer aer-eu deuq lawr. Yawoer deuq mae heu arlawr, heujeq yawqghaq navluf gui nya mae arlawr. Teumirnae yaerbof yaerdawq-anr bae laer tiqbyan tiqlof lawr, tiqdawq tiqdawq-anr gui-eu khoer aryamq maqjav nya laer ngeur nar khawf, heudawq khawf cawba-eu tiqjeq, heudmq khawf cawba-eu tiqjeq pyeuf mir-a. Nymr tiq ngamaf Lurkaf sanqbof nae dzawgeuf lar jeq pyeuf le aqyuif nyir deuq-eu de arlawr. Lurkaf sanqbof uqdzan nar, Yeqsur-aq tsawrhaq-euq zaqyo mae laer aer gar nae dzawgeuf lar ma. Dzeurlaf ngae nar beu Maqtaeq sanqbof lafkhoer aqduimaf dzawgeuf dzeur maqlawr. Maqkuv sanqbof lafkhoer khawf aqduimaf dzawgeuf dzeur maqlawr arlawr. Nar teumirnae tsarpov-a, Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer dzawgeuf-ir ma arlawr. Lurkaf-euq sanqbof-eu dawqtawvluf-eu uqdzan nar-eu shawr nae aer lof-aer, Yeqsur-aq tsawrhaq-euq zaqyo mae laer aertaq ngaq, aqyuif aqnyir deuq-eu dae arlawq. Teumirnae ngaqmaf smr ghaq nar tiqkawv lof heulof lar-anr-eu heu-aq, tiq ghaq uicuiv, tiq ghaq uicuiv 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 laer heulof-aer ghaq yurgeuf lar-eu jeq pyeuf le. Teumirnae nymq-mr ardanq bae-eu pav nar saqlaq uicuiv yawbae bifnaeq-awr nae aqduimaf tiqkawv lof dzawgeuf dav ma arlawq. Aqyuif aqnyir yawqghaq navluf-anr dawqcawq puq ma lawq, uqduq tanq ma laer tiqpov paer aer ma de arlawq. Guiqlanq yawhuiq nya. Iqnan jawrnan dzeur nyiq nan ngae mir arlawq. Yaerdawq nar sardawq ur-eu aryamq, gar naqliq tiq shawrmawr nga lawq, tiq laf aryamq lafkhoer aqduimaf tiqkawv lof-aer aryamq, Miqyaer nae bifnaeq laf-eu heu parya-awr nae, tiqkawv lof-aer Lurkaf-euq sanqbof heu jawr lafkhoer arlawq, iqnan lafkhoer nar Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer tiqkawv lof-aer, ghaq yurgeuf lar tiqkawv lof-aer doe doe-aer arlawq. Yawr-awr jeq dawqtawvluf laer, aqjeq jeq boftaq-awr jeq garkawv aqjox boftaq laer dawqtawvluf laer, maqja sawq jir nya, duq yawr nae maqja sawq jir nya-eu aryamq maqjav-eu mirnae arlawq. Laer yawkawr kawr ma-aer doe doe-aer, aqjeq jeq aqsur ghaq nae bof-eu nga, aqjox aqsur ghaq-anr bofnaeq-eu la, aqmyan bof-eu la laer tov purlaf-anr tafler-awr nae, yawluiv luiv laer aqdui ha nymr tiq jawr geuflar-eu jeq pyeuf ma arlawq. Nar teumirnae aqyuif aqnyir irkanr paw jawr-eu deuq, tiq sar gaqlar meuq nar, maq gaqlar meuq nar, heukawv-anr maqghov shawrlar nya, heu hmq-aq kawr bae nae maqghov shawrlar nya laer, ghae nar khawfni, aerlaf aerlaf naeq nya mae de arlawq. Gar pardmq lafkhoer tiqkawv lof-aer hawcaw lar ma arlawq. Aqsur nae bof-eu la laer gar tafler-awr nae arlawq. Lurkaf-eu sanqbof nar, Lurkaf nae bof-eu mae laer siqlar mae arlawq. Lurkaf laer aermawf-eu dawqtsuif nar, yawshaef bif-eu ghaq laer aermawf-eu dawqtsuif nga arlawq. Lurkaf-eu sanqbof nar, byacaevni maqngeur nar, Maqtaeq, Maqkuv halof-aer, Yorhaq halof-aer, ngaq nae bof-eu ma, Lurkaf nae bof-eu ma laer maqaer keuv taq arlawq. Aerkhawfni, gar Jarlif-anr cawshir-eu yaqsiq jawrgar anr-eu deuq maqngeur nar, Jarlif lafkhoer pyeuflar-eu garkawv deuq cawshir-eu deuq nae, Lurkaf-euq sanqbof-anr gui-awr nae sharnoeq hawngae arlawq. Lurkaf nae bof-eu nga laer dawq ir dawq lar har ngeur jeq-anr cawshir-awr nae pyaev shir-awr nae, caw duq-euq mae arlawq. Heu Lurkaf-euq sanqbof nar aqyawf nae Lurkaf nae bof-eu ma laer, ngar Lurkaf nae bof-eu ma laer maqaer duq taq ngaq laer arlawq. Hawr jeq, Jarlif lafkhoer cawshir-eu tsawrhaq nae gui-awr nae cawshir ngae tiqjawr Lurkaf nae bof-eu nga laer siqlar-eu mae arlawq. Nar teumirnae arhur baqdanae heulof-aer ngaeq ka lef-awr, heulof-aer jan ka lef-awr, heulof-aer siqnya ka lef-euq mae arlawq. Lurkaf-euq sanqbof heu Lurkaf nae bof-eu nga laer, nar Lurkaf-euq daefzir ja keuv nar arlawq. Lurkaf nar, Miqyaer, Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer 12 ghaq-euq lafkhoer maqanr-a arlawq. Nar teumirnae aerkhawfni, ghaqkhaer Pawrluv lof-aer, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav shir-awr ghofdaef lar-awr ghofdav ler nar, Sanqpaq Yeqsur-euq gharduq ngaeqdan-awr nae gar mr-eu tiq ghaq pyeuf mae arlawq. Ghaqkhaer Pawrluv lof-aer arlawq. Nar tiqkawv lof-aer gmr nae arlawq, ghaqkhaer Pawrluv hawr nae, Lurkaf hawr nae Maqkuv laer gmr-awr nae mr-euq nga laer jir mawrlar arlawq. Lurkaf sanqbof lafkhoer maqaer hawr jeq, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer maqaer arlawq. Nar teumirnae, Lurkaf ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer ghoer-eu nga laer khawfni siqlar nga arlawq. Gar pardmq lafkhoer aerkeuv taq-euq aqjeq mirnae nar, ghaqkhaer sanqbof lafkhoer Lurkaf nae bof-eu khawfni tiqpav keuq-a laer aerkeuv taq arlawq. Nar teumirnae ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer mr-eu gar mrtaf-awr nae, mrjeq mrkawv khoer ghaqkhaer sanqbof lafkhoer anr-eu khoer, Lurkaf hawr nae ghaqkhaer Pawrluv laer ghae-aer nae bof nga laer aerkeuv taq nga arlawq. Nar teumirnae Lurkaf nar arlawq, heugar ghaqkhaer Pawrluv naeq-aer aqjox-aer taf-awr aqjox mrtaf-eu nga laer, Maqkuv naeq-aer aqjox mrtaf-eu nga laer garkawv-anr tafler nae arlawq. Ghaqkhaer yawhuiq 16, deuyaq 10-awr nae 11 lafkhoer hawr nae yawhuiq 20 yawnyir 5-anr khawf mawrlar nga arlawq. Nar deuvma 21, deuyaq 1-eu lafkhoer khawfni mawrlar nga arlawq. Lurkaf, Maqkuv hawr nae ghaqkhaer Pawrluv laer tiqkawv lof-aer gmr-awr nae Miqyaer gharduq Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv tsafgaq tsafgaq-aer can-euq arlawq. Nar Lurkaf-euq daefzir lafkhoer tafler-awr nae paraer keuv nar khawfni, Lurkaf nar Heqbyaer tsawrhaq maqngeur-a arlawq. Lurkaf nar Heqlaqsar tsawrhaq, tsawrjeuq tsawrca pyeuf-a. Aqyawf aqma da khawf Heqlaqsar tsawrhaq mirnae aqyawf khawfni Heqlaqsar tsawrhaq pyeuf nga arlawq. Aerkhawfni Heqlaqsar tsawrhaq nga nar, Sanqpaq Yeqsur-anr yamawr, Sanqpaq Yeqsur pov duq-awr Miqyaer-anr janlar-awr nae, Miqyaer-euq gar mr-eu tiq ghaq pyeuf nga arlawq. Pawrluv naeq-aer gmr-awr nae hawr nae Maqkuv laer gmr-awr nae arlawq. Nar teumirnae sanqbof Lurkaf nar, aqyawf nar yasiq jawrganr jawrgor-euq tsawrhaq nga laer siqlar nga siq aerlawq, gar aerkeuv taq-euq aerlawq, pardmq lafkhoer bof keuv taq-eu gar deuvyaq 3 lafkhoer aerkeuv taq nga aerlawq. Lurkaf nar sanqbof jawrgor-awr nae yasiq jawrganr anr-eu tiq ghaq, nar yasiq jawrganr anr-eu tiq ghaq taef maqngeur, yasiq jawrganr anr-eu taef maqngeur, aqyawf nar nuima nanqyu ni ghae-eu tsawrhaq khawfni pyeuf-awr nae, nar ghawqshaq gaqnya-eu tsawrhaq khawfni pyeuf nga aerlawq. Yasiq jawrganr jawrgor-euq khoer aqgeu paw jawrgor nga laer nar, aqpaq saqtae nar mawq-awr aer nga lawr-iq, aqdui ha aqkaq nar beu saqlaq ghof laer aer nga lawr, javghaq javlur siqnya-eu teupaw jawrjir-euq mirnae, javghaq javlur paw lavsav-eu paw siqnya nga Lurkaf nar lawq. Nar teumirnae tiqdeuq nav paer aer-eu nar, Pawrluv hawr nae Lurkaf cawq yawghoer pyeuf-eu mirnae, aqyawfnyaf sanqbof tiqkawv lof-aer jawr taf haw paq laer khawfni paer aerkeuv taq nga aerlawq. Nar teumirnae aqyawfnyaf yawzaq-anr ngae nae sanqbof jawr ngae nae jawr taf-awr cawqcawq lar-awr huiqlar-euq mirnae, Miqyaer gar mr ngae tiqjawr khawfni aqyawf ha tiqkawv lof mr taf nga laer aer siqlar aerlawq, teugar aerkeuv taq-euq jeq nga nae, Jarlif ardeuv ghaqkhaer sanqbof lafkhoer aerkeuv taq-euq heulof tafler mae aerlawq, heugheu garkawv-anr tafler nae aerkeuv taq mae aerlawq. Nar gar lafov par ir kama aerlawq, kawv ma nyiq lafkhoer aqmyan bof-eu la laer aer gar bae nae hawlar ma aerlawq, tiqkawv lof-aer aqmyan bof-eu la nar Lurkaf sanqbof aqdiq 58-anr nae 65-euq lafkhoer heukaq lafkhoer bof-eu nga laer aerkeuv taq nga aerlawq. Lurkaf aqyawf-euq myavnuiv nae yamawr-awr nae, Lurkaf-euq sanqbof Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq garkawv, Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav smrkhof byanni mr-euq khoer, aqyawf myav-anr nae maqya mawr ngaq laer-a aerlawq. Sanqpaq Yeqsur-euq ghaqkhaer 12 ghaq-eu anr ghoe-awr nae, khoerdeuq maqanr narhaq-awr nae maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur mr-euq gar yapuq yamawr haw-euq yasiq-eu maqngeur nar, Sanqpaq Yeqsur-euq garkawv nae mr-eu taq-euq gar bofdov taq-eu boftaq-eu tsawrhaq nae boftaq-euq gar gui-awr nae haw-awr nae bofkeuv taq-eu jeq pyeuf nga aerlawq. Marmar dir aqyawf myavnuiv nae Sanqpaq Yeqsur aqjox mr-euq la, gar ir-euq la, aqjeq jeq aqjox janr-euq la laer myav-anr nae maqya mawr ngaq laer-a aerlawq. Yawmuiq paq-aer cawtser duq-awr nae, yawmuiq paq-aer narhaq duq-awr nae bof-euq nga laer aerkeuv taq-euq nga aerlawq. Aqjeq mirnae aernar, uqshoe aer jir ghae lof-aer Lurkaf nar, sanqbof jawrgor-awr nae yasiq jawrganr anr-eu tsawrhaq mirnae, aqyawf pardmq tiqdmq bof-awr Sanqpaq Yeqsur garkawv bof laer ghae ngae-aq, aqyawf yawmuiq paq-aer cawtser duq-awr yawmuiq paq-aer povtser duq nae taef-aer bofdov laf-euq nga aerlawq. Nar teumirnae aqdui ha yasiq jawrganr anr-eu tiq ghaq maqngeur nar, pardmq tiqdmq heu janrdov laf-euq laer ghae ngae tiqjawr maqawf-a aerlawq. Arnavni shaq-euq nae janrdov laf-euq maqsiq. Aqjox aqjeq garkawv yabof nga, aqjox ghae-eu nga, aqsurghaq nae janr aqjox ghae-eu aqgar ir-euq teu yawmuiq paq-aer cawtser duq-awr nae, narhaq duq-awr nae maqngeur nar maqbof-anr nya aerlawq. Nar teumirnae aqmyan bof-eu la laer gar tafler-awr nae nar, heu nga aerlawq. Aqdiq 58-aer nae 65 heu lafkhoer bof-euq nga aerlawq. Nar, aqsurghaq-anr bofnaeq-eu la laer gar parhaw ir ma aerlawq. Aqsurghaq-anr bofnaeq nga aernar, Heqlaqsar tsawrhaq-anr bofnaeq-eu nga aerlawq. Aqjeq mirnae Heqlaqsar tsawrhaq-anr bofnaeq nga aernar, Lurkaf yawf Heqlaqsar tsawrhaq pyeuf mirnae, Heqlaqsar tsawrhaq Miqyaer-euq aerlawq, Miqyaer-euq Sanqpaq Yeqsur nae gar mr-euq garkawv bisiq nya mawf mirnae, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca-anr gaq-eu tiq ghaq nga laer teumir mawrlar nga aerlawq. Aqyawf Heqlaqsar tsawrhaq pyeuf khawfni, Sanqpaq Yeqsur nae mr-euq gar yamawr, Sanqpaq Yeqsur aqdir aqmar Miqyaer-euq zaqyo tiq ghaq pyeuf-eu khoer mirtsaq khoertav oekar-awr, kamq shir-awr, ghofdaef lar-awr nae, aqkar parya kali-eu khoer yawduq baw nga laer teumirnae, aqyawfmaf-euq tsawrjeuq tsawrca Heqlaqsar tsawrhaq Miqyaer-anr siqnya lar-awr, Miqyaer-anr janzif larni, Sanqpaq Yeqsur heughaq khawfni Miqyaer tiq ghaq mae laer bisiqnya-awr bijan ni gharduq noeqtmq-anr nae Heqlaqsar tsawrhaq-anr bofnaeq-euq nga aerlawq. Nar gar Lurkaf sanqbof lafkhoer aerlawq, tsawrhaq tiq ghaq tsawrmyanr aerkeuv taq ngaq siq aerlawq. Aqsurghaq-anr aerkeuv taq nga aernar, Tawrpirluv laer kur-eu heughaq-anr baenae aerkeuv taq nga aerlawq. Tawrpirluv, Lurkaf sanqbof heu aqyawf yawzeu yaw-awr baw-eu Tawrpirluv laer kur-eu cawq tiq ghaq-anr bofnaeq-euq mae laer Lurkaf yawhuiq tif deuvma tif deuvzaq tif lafkhoer aerkeuv taq nga aerlawq. Tawrpirluv laer kur heughaq-euq tsawrmyanr-anr tafler nae aerlawq nar, aqjox-aer Tawrpirluv heughaq aqsurghaq nga laer aqdui ha sharnoeq paq-aer ghae nar, teugar Lurkaf sanqbof danqbae lar-euq naeq-aer, Tawrpirluv heughaq-euq tsawrmyanr anr-eu mirnae aerlawq. Tawrpirluv-or laer nar teumirnae, Tawrpirluv heughaq nar-aq, aqyawf cawq yawghoer laer par aertaq-euq mirnae, Lurkaf nae cawq yawghoer tiq ghaq pyeuf nya-a lawq nar teumirnae, Tawrpirluv heughaq nar-aq, baoq hawr nae aqyuif geuf taq-awr nae tiqjeqpaq-euq nga nar saqka laer aermawf nga lawq. Keuvle-awr nae gar mrluf-eu tiq ghaq pyeuf nga-a lawq nar teumirnae, heughaq-anr khawfni aqyawf tiq yaer laer aer nya nga lawq. Aqyawf ha cawq-a khawfni ghawqshaq gaq-eu baqdanae, Miqyaer-anr Sanqpaq Yeqsur bisiq nya lar mawf-eu baqdanae, aerlawq, hawjeq noeqkeuv-awr nae bofnaeq-eu jeq khawf pyeuf nga laer mawrlar nga aerlawq. Nar gar arciv tsuif paer ir ma aerlawq. Aqgeujeq garkawv nga aernar, Lurkaf, aerlawq, Lurkaf sanqbof aqjeq noeqtmq-anr nae bof-eu la laer heugar saqsaq ir-eu gar heugar aerkeuv ngae tiqjawr aerlawq, tsawrhaq-euq zaqyo zaqmar-aq, byov ir-euq tsawrhaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq ma laer bisiq nyani aqyawf ha-eu tsawrhaq lawq. Heqlaqsar tsawrjeuq tsawrca yawf tsawrjeuq tsawrca deuq-anr Sanqpaq Yeqsur mirtsaq khoertav oe-euq teu byov ir-eu tsawrhaq iqbax ya, iqbax mr mr-aer Miqyaer jawrpaw maqjan maqjawr ni byov ir taq-awr nae jawrluf-eu tsawrhaq aerlawq. Heqlaqsar tsawrhaq khoerngae yamq mr tov-aer jawrluf nga lawq nar khoer, oe kurkhof-eu gharduq povkhof-eu gharduq oe-euq bi aqyawfmaf jir tsawrjeuq jir Miqyaer paw bi ghoflar-eu gharduq noeqtmq-anr nae bof-eu jeq pyeuf nga laer mawrlar nga aerlawq. Nar teumirnae aqduimaf-euq daefzir jir aerlawq, aqdui ha iqnan aryamq yuf-anr nae heugar Lurkaf sanqbof lafkhoer ya guihaw-awr nae ya ja sawr ngae tiqjawr khawfni, aqdui ha Aqkaqyaq pyeuf-eu aerlawq, arnavni Aqkaqyaq-euq gharduq noeqkeuv-awr nae Miqyaer gar mrluf le laer khawfni sharnoeq lar par ghae jeq pyeuf mir-a aerlawq. Nar gar ghawqkawr yawq naqba smr heugar baenae oe nga-awr, heugar baenae saqlaqma burdawv-anr baenae bingaeq ma aerlawq. Aqjeq garkawv nga aernar, garkawv uqdzan hawr nae noeqtmq-eu jeq aqgeujeq-anr aermawf aerkeuv mawf nga laer aer, aqdui ha tiqkawv lof-aer hawlar ma aerlawq. Gar aerlawq, Lurkaf sanqbof heu parya haw ghae nar aqyuif aqnyir deuq aerlawq laer parya arciv tiq parya of khof-ir nar beu, Maqtaeq sanqbof nar beu, Maqtaeq sanqbof nar, Yurdav tsawrhaq-anr noeqkeuv-awr nae bof laer aqduimaf ya dzaw maqlawr lawq. Aqyuif aqnyir deuq nar Maqkuv sanqbof nar beu, Lormav tsawrhaq-anr laer nar heu, Lurkaf sanqbof nar soeqsaq mawr burcu nae aer lof-aer Heqlaqsar tsawrhaq-anr bae lawq. Aqyuif aqnyir deuq lawq, tsawrhaq-anr ghaq-anr aer ngae tiqjawr lawq, arpyar jav-awr nae aqyawf jeq yawf-aer laer arpyar jav-awr nae-euq bofnaeq-eu nar heugar-anr, Lurkaf sanqbof deuvma tser-eu deuvya tser lafkhoer tsawrhaq-eu zaqyo, tsawrhaq-eu zaqyo zaqmar-aq, byov ir-euq tsawrhaq-anr pov-awr kakhof-eu gharduq oe-euq ma laer heu-aq, Yeqsur Kali-euq dawq aerlawq. Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-euq heu-aq, byov ir-euq tsawrhaq-anr povkhof-awr kakhof-eu gharduq oe-euq ma laer heu-aq, หัวใจของพระธรรมลูกา laer mawf nga, หัวใจ lawq. Nar, garkawv uqdzan hawr-eu aqjeq noeqtmq nae bof nga laer aer ngae tiqjawr, Lurkaf sanqbof heu de, aqyuif aqnyir deuq aerlawq, Yeqsur-aq tsawrhaq-euq zaqyo mae laer heu hmq nga uqdzan. Yeqsur-aq tsawrhaq-euq zaqyo mae laer nar smq kawv, smq kawv aerghaq aqduimaf dzawgeuf lar ma aerlawq. Garkawv uqdzan hawr-eu noeqtmq jeq lafkhoer nar aerlawq, ardanq bae-eu jeq-aq, Yeqsur-aq Yurdav tsawrhaq-euq zaq oe jeq Miqyaer taef-aer maqngeurni lawq. Yurdav tsawrhaq-anr povkhof-eu taef-aer maqngeurni, mirtsaqzaq yawqjeuq yawqtsa navluf-anr kakhof-eu ghaq mae laer heu hmq bisiqni gharduq nga, aqyuif aqnyir deuq. Uqdzan hmq aerlawq, uqdzan yawbae jeq-aq aer ma. Yeqsur Kali teu-aq Yurdav tsawrhaq gharduq taef-aer maqngeur-eu, yawqjeuq yawqtsa navluf-eu gharduq mae laer heu bisiqni gharduq aerlawq. Yurdav tsawrhaq nar Yeqsur Kali-anr, Yeqsur-anr bae byaerdzae-euq mirnae aerlawq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca khawfni-aq Yeqsur maeqnan cantae lar-euq mae. Ghawqmyani aqduimaf laer haw-anr lef ngae, Maqtaeq sanqbof lafkhoer beu, Yeqsur Kali-aq Yurdav tsawrhaq-anr kakhof le laer oe-euq mae laer uqdzan heulof taq mae lawq. Aerkhawfni-aq par haw-anr lef ngae tiqjawr, Yurdav tsawrhaq teudeuq nga Yeqsur-anr bae byaerdzae nae can baebae-euq deuq, kakhof jeq za baebae-euq lof-aer, guiqlanq yawdzanr za baebae-euq lof-aer biqdzae-eu deuq jir ni, biqdzae baebae-eu deuq jir ni aqyawfmaf. Teumirnae aerlawq, gawr nae aerlawq, Yurdav tsawrhaq maqngeur deuq jir ni Yeqsur Kali-anr hageuf lar jan lar laer ghae mirnae, khawfngeur nar Miqyaer nuima tsaq-eu jeq-aq Yeqsur Kali teu mirtsaqzaq yawqghaq navluf-anr, iqbax nae coq-eu yawqghaq navluf-anr kakhof laer bi oe-euq mirnae lawq, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae arpyar uqdzan nar tsawrjeuq tsawrca yawqtsa navluf-eu sanqpaq mae, kakhof le-eu ghaq mae, povkhof le-eu ghaq mae laer heu-aq yawbae jeq. Nyiq jeq tiqjeq nar aerlawq, Yeqsur Kali myavpyawq huiqnyir maqtser ni, nawr-aq irshaq nga de, nawr-aq smrmuiq nga de, heujeq maqtser ni, myavpyawq navmaer huiqnyir heu maqtser ni, yawqghaq navluf-anr tiqkawv dini arlawq, Yeqsur-aq myavpyawq huiqnyir maqtser-a. Miqyaer-anr jan nar, aqjox-aer ghae-awr, aqjox-aer jawf-awr, iqbax arnavni naf khawf, kakhof-eu jeq za mae laer. Heu hmq-aq, ghaq bif-eu ghawqmya ghaq arlawq, ngar iqbax naf mirnae uqduq tanqnymr maqle, ngar heulof-aer daefluf mirnae uqduq tanqnymr maqle saf nya laer lawr. Ngaq-anr bae tsawrhaqzaq hawdoer lar mae laer heujeq lawr, myaqmyaq heujeq-aer dawqpae taq nga iqnyir daq. Uqduq tanqnymr maqle ni jawr deuq maqaer, gar banqbanq-aer taq deuq maqaer ma, คือมีแต่คนดูถูก มีแต่คนบูลลี่ มีแต่คนไม่ชอบเรา อะไรอย่างเงี้ย เราจะมักจะมองที่ตัวเอง หรือไม่ก็มนุษย์ จริงๆแล้วพระเจ้ามองที่ใจ Miqyaer aqdui ha-anr bae lawr, nuima lafkhoer haw-awr nae, nawr paqmar dir Miqyaer-anr jan nga laf heugar hmq-aq, Miqyaer lof, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Arnavni jawf-awr arnavni doer-aq jov ghae khawf ni-a, nawr jan ma laer ngeur nar, Miqyaer Yeqsur Kali nawq-anr kakhof nya mae laer, kakhof-eu gar mrluf mae laer heu bisiq mawf mir-a aqyuif aqnyir deuq-a de arlawq. Nymr gar hawluf-eu 18, 19, 20 ghaq aerghaq heu, nawr Miqyaer-euq garma-anr nae gar banqbanq luf-eu tiqghaq nav jawrlawr ngeur nar, Miqyaer nawq-eu nuima lafkhoer hawluf-aq, aqcawq-aq nawq-eu myavpyawq-anr hawnya-ar taef-a. Nuima-anr maqsiq nya lawr, nuinoeq-anr maqsiq nya lawr. Aerkhawf Miqyaer-aq nawq-eu lafkhoer pyeufluf-eu jeq yawqjeq navluf-anr kar-eu cav-eu jir mae, ghovshaw jir mae. Teumirnae Miqyaer-aq, Yeqsur Kali-aq myavpyawq navmaer maqtser-a, jan-eu jeq-anr haw-awr taef arlawq, nuima-eu lafkhoer. Teumirnae heughaq bifmawf mir-a nar, smr jeq tiqjeq nar aqyuif aqnyir deuq arlawq, Yeqsur Kali-aq arlawq, shaqzaq zanqzaq-anr bae ghawqshaq gaq nga. Shaqzaq zanqzaq-anr bae ghawqshaq gaq nga. Aermawf nar, zaqkhav deuq maqaer, tsawrshaq deuq maqaer, miqcoeq lorma deuq maqaer, mrcoeq aqnmr deuq maqaer, yawqghaq navluf-anr bae ghawqshaq gaq nga. Gar aertaq-euq, Yeqsur shaq-eu zanq-anr tsawrhaq-anr ghawqshaq gaq-eu mae. Zaqkhav deuq-anr, aqcawq tsawrjeuq-anr, irshaqzaq-anr, zaqmiq aqbur deuq-anr, miqcoeq miqma deuq-anr hageuf-eu mae. Smrmuiq smrbaw deuq-anr khawf hageuf mae laer bisiq-eu sanqbof mae. Aermawf nar, heujeq heujeq laer maqdaef bir ni lawr, aqyuif aqnyir deuq. Yeqsur Kali daefle-euq teu, kakhof-eu gar mrle-euq teu, aqdui ha ir yanq yanq-aer ngae beu-euq nae, ngaqder-awq urle, arka-awq urle, ngaqsaq-awq urle, aqnyov haqpaq burlaf urle mir-a lawr nar, aqbyanq burlaf urle mir-a lawr. Aqdui maqgeuf deuq aqjeq yaja tsaerdzae mae lawr. Aqdui maqgeuf deuq-aq tsaerdzae, aqyaef burlaf maqgeuf nga, aqjuq burlaf aqdui maqgeuf nga. Aerkhawf ni-aq, Yeqsur Kali oe-euq teu-aq, aqyawf-euq ir yanq lafkhoer ha urle-euq yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq za nga, aqyuif aqnyir deuq. Yawqghaq navluf-anr kakhof-eu jeq biza ni gharduq Yeqsur Kali oe-eu nga. Tsawrshaq maqtser, tsawrjawf maqtser, zaqkhav maqtser, smrmuiq smrbaw, ha ngeur jeq nawr smrmuiq nga de, nawr heujeq nga de, Yeqsur Kali tov tser le-euq oe-eu maqngeur nga. Yawqghaq navluf kakhof-eu jeq yani, tser le-euq khoer tiqjeq nar, iqbax-euq lafkhoer maqbi shir ni, heu tser le-euq taef nga, aqyuif aqnyir deuq. Arlawq, teumirnae aqduimaf iqnymr loq-eu tiqjeq nar, jan-eu jeq. Yeqsur Kali-aq ngaq-euq Miqyaer ma. Ngar Yeqsur Kali-anr hageuf-awr ngaq-anr bi kakhof ma laer jan-eu hmq loq-eu taef nga, aqyuif aqnyir deuq. Teumirnae ghaq bifmawf mir-a lawr, heugar noeqtmq-anr nae, uqdzan hawr-eu noeqtmq-anr nae bof-eu heugar nae, Yeqsur Kali-aq tsawrhaq-euq zaqyo mae laer aer-eu hmq nae, aqyuif aqnyir deuq. Aqyawf-euq kakhof-eu jeq aqdui yawqghaq navluf gharduq nga laer heu bisiq mawf mir-a lawr. Gar nae nar, aqyuif aqnyir deuq, yaerbof ardeuv uqdzan deuv laer jav nga nar, ghawqkawr lawr, Lurkaf sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur laer nar, doe doe-awr hawngae aqjeq jeq mawrlar nga laer, nymr aqnyir bae zaqler nae-euq uicuiv bingaeq ma de. Lurkaf sanqbof lafkhoer, doe doe-aer heu, Lurkaf sanqbof lafkhoer hawngae, yaerbof ardeuv uqdzan laer nya nar, aqshoe Lurkaf deuvma 19 deuv yaq 10, tsawrhaq yaqyo yaqmar byov-ir-eu tsawrhaq-anr kakhof gharduq oe mae. Haeqhmq khawf ni ngeur. Hawr nae haeqgar nymr, Lurkaf deuvma 9 deuv yaq 25 hmq khawf ni ngeur nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqjeq laer nga nar, tsawrhaq tiqghaq na mirtsaq dawqtawvluf za-eu khawf, aqyawf-euq daef-eu jeq cawv-ir smq-ir nar, aqyawf-euq gharduq aqjeq gardanr coeq-eu, Lurkaf sanqbof lafkhoer haw-eu le nae, yaerbof ardeuv uqdzan yawma ma laer nya paq ghae nar, haeqgar tsawrhaq yaqyo byov-ir-eu tsawrhaq-anr kakhof-awr oe-euq hawr nae teugar, tsawrhaq tiqghaq mirtsaq dawqtawvluf za-eu khawf, aqyawf-euq daefzir-eu smq nar aqjeq gardanr coeq-eu laer, haeqgar heu nar yaerbof ardeuv uqdzan laer nya nga, aqyuif aqnyir deuq. Aqnymr nar, Lurkaf sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur aermawf-eu jeq nar, Lurkaf sanqbof lafkhoer bae nae, Yeqsur Kali-anr aqjeq aqjox-aer daeqdzaq taq nga, maqngeur nar, aqjox-aer toeqmaeq nga, aqjox-aer mawrlar nga, aqgeujeq laer toeqmaeq-eu jeq pyeuf nga laer-aq, smq kawv byanni aertaq nga, aqyuif aqnyir deuq. Yawbae naqba tiq nar, tsawrhaq-euq zaqyo zaqmar mae laer mawrlar nga lawr. Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq-euq yaqyo zaqmar mae. Teulof mawrlar nga, teulof toeqmaeq naeq taq nga Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer. Hawr nae nyiq kawv tiqkawv nar, kakhof-eu baoq, awr-eu uqcoer mae. Yeqsur Kali-aq, Yeqsur Kali-aq, kakhof-eu baoq, awr-eu uqcoer mae laer mawrlar nga lawr. Uqcoer heu nar aqjeq baenae aermawf nga nar-aq, ghaqler-eu jeq bae khawfni, toeqmaeq-eu jeq khanqsaer, dzaqlaf ghaqler-eu, teulof-aer gar bae toeqmaeq-eu jeq pyeuf nga lawr. Hawr nae smr tiq hmq, Lurkaf sanqbof lafkhoer Yeqsur bae aqjox par mawrlar nga siq nar, Yeqsur Kali heu nar, Irsaqleqlav hawr-eu tsawrhaq-anr, Miqyaer-euq tsawrhaq-anr baenae nuisar biya-eu ghaq laer khawfni, heu smq kawv byanni, yawjeq maqjeq-awq nae ngeur toeqmaeq naeq mawf-eu jeq laer khawfni, heumyav khawfni Lurkaf sanqbof lafkhoer Yeqsur Kali-anr baenae toeqmaeq naeq taq nga lawr, yawnyir deuq. Awr nae doedoe-aer hawngae, Lurkaf sanqbof lafkhoer doedoe doedoe-aer dawqtawvluf hawngae, heumyav kawv mawrlar nga, of kawv byanni mawrlar nga lawr, yawnyir deuq. Doedoe-aer hawngae, Lurkaf sanqbof lafkhoer doedoe-aer hawngae, naqbar tif aqgeujeq laer mawrlar nga nar, Yeqsur Kali-aq, tsawrhaq-euq zaqyo zaqmar mae, aqsoeq, ba laftav paw Lurkaf sanqbof lafkhoer mawrlar-eu Yeqsur laer aerlof-aer, aqgar doedoe hawngae khawfni teulof mawrlar nga lawr. Hawr nae doedoe-aer par hawngae Lurkaf sanqbof lafkhoer nyiq hmq tiq hmq aqgeujeq laer mawrlar nga nar, zmqmyaq-eu dawq, Lurkaf sanqbof lafkhoer ngaeq myaqmyaq jeq-eu dawq, aqgeujeq nga nar, tsawrhaq-euq zaqyo zaqmar laer haeq heu zmqmyaq jeq nga, myaqmyaq tiqpav ngaeq ur taq-euq Lurkaf sanqbof lafkhoer bae lawr, yawnyir deuq. Hawr nae doedoe-aer par hawngae aqjeq laer par mawrlar nga nar, gui-eu tsawrhaq, aqjeq laer aqsur surghaq nga nar, Tawrpirluv aqsoeq gar saqlaqma nae aerlof-aer, saqlaqma bipur nae aerlof-aer, yawcawq Tawrpirluv, gui-eu tsawrhaq, Tawrpirluv tiq ghaq laer mawrlar hawr nae, Lormav tsawrhaq laer, Lurkaf sanqbof lafkhoer doedoe haw nae, gui-eu tsawrhaq Tawrpirluv hawr nae Lormav tsawrhaq heudeuq gui nga laer khawfni mawrlar nga. Hawr nae doedoe-aer par hawngae, bof-eu ghaq tsawrhaq nae bof nga nar, Lurkaf nae bof nga. Hawr nae aqjeq laer par mawrlar nga siq, yawr bof nya-eu tiq ghaq lof-aer boftaq-eu nga laer. Aermawf nar, sanqbof yawduima bof nya-eu saqlaq tiq ghaq lof-aer, sanqbof bof-eu tsawrhaq tiq ghaq lof-aer, tov lof-aer shawqshaq ni, tsawrhaq yaq yawqghaq navluf ghovshaw nyani gharduq boftaq nga laer Lurkaf sanqbof lafkhoer tov lof-aer mawrlar nga. Hawr nae doedoe-aer par hawngae Lurkaf sanqbof lafkhoer garkawv uqdzan, aqgeujeq laer mawr nga nar, yawjeq majeq-eu dawq. Aermawf nar, garkawv uqdzan myaqmyaq nar, garkawv uqdzan myaqmyaq nar, yawjeq majeq-eu dawq zmqzmq-aer aerkeuv taq-euq, ngaeq taq-euq, maeq taq-euq, Lurkaf sanqbof lafkhoer doedoe hawngae yawjeq majeq dawq nae myaqmyaq maeq taq nga laer mawrlar nga lawr, yawnyir deuq. Hawr nae arsaq saq-eu tiq hmq arlawr, Lurkaf sanqbof lafkhoer doedoe-aer par hawngae aqgeujeq par mawrlar nga nar, nuinoeq uqdzan arlawr, nuinoeq uqdzan aqgeujeq laer noeq nya nga nar, guiqlanq yawdzanr laer noeq nya nga lawr, yawnyir deuq. Aermawf jeq nar, guiqlanq yawdzanr laer aqjox noeq nya nga nar, Lurkaf sanqbof heu nar, heugar heu Lurkaf sanqbof boftaq gar hawngae tiqjawr, guiqlanq yawdzanr Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-euq, kakhof naeq laf-euq jan tsawrhaq yawqghaq navluf, sheuqkhawf ni aerdzeur mya jan tsawrhaq yawqghaq navluf kakhof-eu jeq ya mae. Sheuqsaqlaqma nae aerlof-aer, irsaq maeq-aer smrmuiq aqjeq aqjox-aer tsawrhaq narni jawq tsawrhaq ngir kakhof-eu jeq ya mae laer, aqgar heu aerdzeur-eu mya lawr saqlaqma. Teumirnae Lurkaf sanqbof lafkhoer hawngae nuinoeq uqdzan deuq-aq noeq nya nar, guiqlanq yawdzanr mae aermawf nga laer khawf ni nuinoeq uqdzan tov lof-aer noeq nya nga lawr, yawnyir deuq. Nymr nar, doedoe haw heu nar jir maeq de arlawr, nymr nar, sharnoeq paq-aer ghae jeq Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer bofkeuv taq-euq garkawv ghawqmyani aqgeu geujeq aqjox mawrlar laer, aqgeu nar gar saqlaqma burdawr baenae aqyawf bar bi pyeuf naeq ma lawr. Yaeq guiqlanq jaceuq ma lawr. Sharnoeq paq-aer ghae jeq Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer anr-eu garkawv deuq ghawqmyani anr mae laer taq ngaq-iq deuq sharma de lawr. Gar aer-a jeq panq taq mirnae Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer anr-eu garkawv deuq nar arlawr, uqshoe aqnyir beqzaq ler nae aer-eu lof-aer Lurkaf nar, saqma burcuv jir aer keuv mya arlawr. Lurkaf nar sanqbof dzawrgor daq-eu taq-euq tiq ghaq nar, dawq ir dawq lar zmq taq-awr nae boftaq-euq heu, ir-eu lar-eu zmq-eu dawq dawqtawvluf-anr pyaev tser haw ngae, zawr ma bof nya-eu tiq ghaq pyeuf nga laer heulof-aer siqlar nga arlawq nar, bof-eu jir ni arpyar jav-ar nae, yawqghaq navluf-anr ghovshaw ler ni gharduq boftaq-euq lof-aer durni arlawq. Gar Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer taef ur-eu garkawv deuq ghawqmyani-anr gar nae, zanqler paq-aer ghae-eu maqngeur nar khavjeq-aer ghae-eu jeq mr-euq garkawv arlawq. Yaerbof lafkhoer arlawq, Yeqsur nae zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq garkawv teu, 36 pov boftaq-euq gar nae, aqyuif nyir deuq, 36 pov boftaq-euq gar nae, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer 20 pov garkawv boftaq-euq siq kawv-aq, 20 pov-aer keuv taq-euq gar nae siq kawv-aq, Lurkaf taef-aer boftaq-euq nga arlawq. Lurkaf taef-aer boftaq-euq aermawf-eu nar beu, 20 pov boftaq nga laer yawqgar yawqjir ur-eu garkawv nga. Aerkhawf Lurkaf nae taef-aer bof taef-aer siq pov-aer keuv taq nga arlawq. Aqjeq jeq garkawv nga aernar, aqyuif nyir deuq, ngaqshaq ghawqmyani nyaefza-euq garkawv, nyiq hmq tiq hmq nar, miqcoeq miqma-euq aqli bi ghofdaef lar-euq garkawv, smq kawv tiqkawv nar naef taedov-euq garkawv, oeq kawv tiqkawv nar zaqmiq aqbur dartsuif yawkhof tiq ghaq-anr bae bi taqler-euq garkawv, ngaq kawv tiqkawv nar uqma lafkhoer ircuf danq-eu tiq ghaq-anr bi taqler-euq garkawv, kof kawv tiqkawv nar coeqdoe nar-eu 10 ghaq-anr lavtaq-euq garkawv, garma gardzer jawr nar Yeqsur-or, Yeqsur-or laer-euq laer gurgur jawr-eu khoer 10 ghaq aqduimaf noeqtaq nya taef arlawq. Siq kawv tiqkawv nar naqbawr naqpaf dawv tsof khof naeq-eu garkawv laer aqduimaf noeqtaq nya nar beu, naqpaf coer laer zaqlanr tiq ghaq daef bi coer caev maeq lawr. Nav yur khof naeq laer dawv tsof naeq mae. Khoer khawf nae-aq Lurkaf sanqbof lafkhoer ur nga, aqyuif nyir deuq, aqduimaf naq-anr lafkhoer haw nar beu yamawr ma lawr. Aermawf-eu nar, dawqtawv dawqlawvluf-eu yaerbof lafkhoer 36 pov khavjeq ghae jeq garkawv aer keuv taq-euq gar nae, Lurkaf sanqbof lafkhoer-aq 20 pov bof-anr taq-euq gar nae siq kawv-aq, Lurkaf-euq lafkhoer taef-aer ur-eu heu siq kawv arlawq. Nar aqyuif nyir deuq, Yeqsur nae maeq-eu yawjeq majeq dawq jir ni arlawq. Yeqsur 51 kawv maeq-eu gar nae arlawq, 51 kawv maeq-eu gar nae, 35 kawv Lurkaf sanqbof lafkhoer bof-anr taq-euq, aqyuif nyir deuq, 16 kawv nar Lurkaf taef-aer boftaq-euq. 16 kawv Lurkaf taef-aer boftaq-euq heu aqjeq garkawv nga nar, Yeqsur nae maeq-euq yawjeq majeq dawq garkawv de arlawq. 16 kawv-euq lafkhoer aqyuif nyir deuq ngar guiqguiq ir ma de arlawq, aqduimaf jir ni laer narhaq narhaq-aer ya can tae taef arlawq. Tiq nar, jirjov dav-eu nyiq ghaq garkawv, jirjov dav-eu nyiq ghaq garkawv, nyiq nar, muiq-eu Saqmaqliv tiq ghaq, aqduimaf noeqtaq nya taef arlawq, muiq-eu Saqmaqliv, muiq-eu Saqmaqliv nar beu, tsawrjoe joe maeq lawr laer, tsawrhaq tiq ghaq, garma dov-eu gar tsawrjoe bi joe tiqdeuq nar Paqliqsaer, tiqdeuq nar Saqduqgaer laer ghae lar maeq lawr le. Heukawv khawf Lurkaf sanqbof lafkhoer ur nga. Smq kawv tiqkawv nar uqcif paw lar-euq cawq, oeq kawv tiqkawv nar smrmuiq smrbaw aqdzawq argan tiq ghaq, ngaq kawv tiqkawv nar lofluf-eu zaqkhav, kof kawv tiqkawv nar maqlaeq hmq taq-euq zaqkhav, siq kawv tiqkawv nar arsiq maqsiq-eu siqguq maqseur, arsiq maqsiq-eu siqguq maqseur arbawr, ardanq bae ngae ngaq-anr maqghovshaw nya law nya. Aerkhawf, saqlaq lof arjeq guiqlanq dawqmaeq gar narhaq ngae, ghovshaw dzaeqlar, yaerbof dzaw ngae ghovshaw dzaeqlar, aqjeq mirnae nga aernar, aqyuif nyir deuq-or, yaerbof lafkhoer gui ngae, yamq law maqtsaq mirnae arsiq maqsiq le-a laer, teulof boftaq-euq la le. Aerkhawf nae-aq, siqguq arbawr, siqguq hawr nae aqjeq arbawr siq laer, siqguq hawr nae aqgaf mae-anr lawq, siqguq hawr nae aqgaf teu-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr toeqmaeq taq nga, aqyuif nyir deuq-aq, jan-eu tsawrhaq teu arsiq yasiq le nga. Aryamq arlawr tser-eu aryamq maqngeur nga, jan-eu tsawrhaq-anr toeqmaeq taq nga. Teumirnae arsiq maqsiq le-eu siqguq arbawr mirnae yaqkhaer bi yamq gar hmq bae haw ngae tiqjawr-awr lawq. Arsiq maqsiq le siqguq maqseur arbawr, yaef kawv tiqkawv nar, khanqsaer jav-eu nuirduq laer aertaq nga, aqyuif nyir deuq-or. Ghoeq kawv tiqkawv nar, hawq byawr lawrnaeq-eu nar, 10 kawv tiqkawv nar, nymrgor ma tsov-eu, 11 kawv tiqkawv nar, guirdeuv deuv-eu garkawv, 12 kawv tiqkawv nar, pyur byov ir-euq, 13 kawv tiqkawv nar, aqli tiq ghaq byov ir-euq, aqli aqnyir byov ir-euq garkawv lawr. Aqda ghaq beu laer caevcaev ir-eu har ngeur jeq laer byaer tawf maeqshaw shaw laf baebae laer ghae aqduimaf ya-eu haw maqlawr lawr. 14 kawv tiqkawv nar, myawq jeq hmq-eu maqsiq maqdawr-eu laer. 15 kawv tiqkawv nar, smrmuiq smrbaw tiq ghaq hawr-eu Laqzaqlur, aqduimaf noeqtaq nya taef-a lawr. Taf mirkhanq le nae laer heujeq, heujeq mae lawr. Ircuf tiqjav laer mqjir siq-aer heujeq mae lawr. Aqduimaf noeqmawr nya nar daef-a lawr. Nar 16 kawv tiqkawv nar, gardanr maqtsoeq-eu zaqkhav. 17 kawv tiqkawv nar, yarkhaq dar-eu tiq ghaq hawr-eu miqtsoeq miqma. Aqmyan nae aqyawf-euq zaq-eu bae yarkhaq darnaeq laf laer, jawqjawr navluf tanqsar tanqsar jawr mirnae, sanqpaq heughaq nar lamka mirnae darnaeq maeq lawr. Arlawq, 18 kawv tiqkawv nar beu Paqliqsaer hawr-eu jeq taf-eu tiq ghaq nar, arsaq saq-eu 19 kawv tiqkawv nar, pyur 10 jawf-eu garkawv. Arlawq heu-aq, yawjeq majeq-eu garkawv aer-eu ma. Yeqsur nae maeq-eu yawjeq majeq, Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer ur-eu deuq 19 kawv boftaq-euq arlawq. Nar, aqyuif aqnyir deuq-awr daer tiqkawv nar beu, Lurkaf-euq sanqbof-eu lafkhoer taef-aer bofanr taq-euq garkawv deuq. Lurkaf-euq sanqbof lafkhoer taef-aer bofanr taq-euq garkawv deuq. Tiq, Yorhaq hawr-eu Yeqsur daefle mae laer tsafgaq le-euq. Aqduimaf Maqtaeq sanqbof lafkhoer, Maqkuv sanqbof lafkhoer haw-aer nar, Yeqsur Kali daefle mae de laer tsafgaq le-eu taef mae lawr. Yawqha ma daq jawrgar oe nae mqtav ghaqkhaer-awr Lurkaf sanqbof lafkhoer nar, Yorhaq-euq garkawv jir ngaeqkeuv taq nga. Aqyuif aqnyir deuq arlawq, heu-aq Lurkaf sanqbof lafkhoer taef-aer ur-eu. Nyiq kawv tiqkawv nar, Yorhaq hawr-eu Yeqsur daefle-euq garkawv. Yawqha ma Maqli, Maqli ghaq nar beu Yeqsur Kali uqma lafkhoer urluf ngae nar, Yorhaq jir ni urluf ngae lawr. Uqma lafkhoer nae uqma lafkhoer laer dawq ngaeqcawq-eu laer jir ni Lurkaf sanqbof lafkhoer ur-a. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf gui nar de arlawq. Nar, smq kawv tiqkawv nar, zaqnanq Yeqsur uqduq tanqnymr nymrma lafkhoer anaeq-euq heu jir ni Lurkaf sanqbof lafkhoer ur nga arlawq. Nar, zaqguq Yeqsur 12 khof khaw ngae-euq garkawv jir ni ur nga arlawq. Ngaq kawv tiqkawv nar, Yorhaq gar mrdanq bae-euq arlawq. Yorhaq gar mrdanq bae nar, Yorhaq bartirsaq ghaq-anr aermawf-eu de, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawq pur har-aer lar baftirsaq ma gar aerluf-eu de arlawq. Nar, kof kawv tiqkawv nar, Yorhaq gar zawr mr-euq Yorhaq gar, Yorhaq heu bartirsaq mr-eu ghaq aqyawf gar zawr mr-euq garkawv jir ni bofanr taq nga. Shiq kawv tiqkawv nar, Yeqsur-euq tsuif, Yeqsur Kali-euq tsuif arlawq. Yeqsur Kali-euq tsuif Maqtaeq garkhawf ur mae, Maqkuv garkhawf ur mae, aerkhawf Lurkaf gar ur nar, tserciv beugar laf lawr. Aqyuif aqnyir deuq aqduimaf haw-aer ngae tiqjawr de. Nar, yaeq kawv tiqkawv nar, Yeqsur-anr maqha-eu garkawv khawf ur arlawq. Ghoeq kawv tiqkawv nar, Yeqsur-anr tsirlaef-euq garkawv khawf ur. 10 kawv tiqkawv nar, zaqmiq aqbur deuq hawq mr jarsaf ghae-euq garkawv khawf ur. Nar, 11 kawv tiqkawv nar, Yeqsur Yaqkov hawr-eu Yorhaq-anr bae daeq-euq garkawv khawf ur nga arlawq. Nar, 12 kawv tiqkawv nar, zaqlanr 70 ghaq-anr bae khaerdov ghae-euq. Nar, 13 kawv tiqkawv nar, Yeqsur Maqli hawr-eu Maqta nymr-anr le-euq. Maqli hawr Maqta nymr le nae-euq. Maqli ghaq nar beu Yeqsur Kali dawqpae jawr, Maqta ghaq nar beu hawq mr jarsaf khof gha laer heu aqduimaf noeqtaq nya nar arlawq. Nar, 14 kawv tiqkawv nar, Paqliqsaer hawqkur dzaq gar ir-euq. Paqliqsaer Yeqsur Kali-anr hawq dzaq le-awq laer kur gar ir-euq garkawv jir ni ur nga, aqyuif aqnyir deuq arlawq. 15 kawv tiqkawv nar, tsawrhaq armaf mafma-anr bae ngaeqnaeq-euq garkawv khawf ur. 16 nar beu, Pirlav hawr-eu Gaqliqlaer tsawrhaq-anr bae saef-euq garkawv khawf ur arlawq. Nar, 17 kawv tiqkawv nar, 16 kawv tiqkawv arlawq, Pirlav hawr-eu maqngeur nga. Pirlav Gaqliqlaer tsawrhaq-anr bae saef-euq garkawv nga de arlawq nymr. Pirlav-anr jir ni aqcawq tiq ghaq paq nae saef ler-a laf le laer par nar-aq lar nar maqgeuf nya nga arlawq. 17 kawv tiqkawv nar, maeqhu deuq maeqnan ga ir-eu laer lawr, heu garkawv khawf ur nga arlawq. Nar, 18 kawv tiqkawv nar, zaqlanr geur ni yashar noeq yashar sawr-eu garkawv khawf ur. 19 kawv tiqkawv nar, Miqyaer uvlanr-eu jeq keuvle-euq. 20 nar, Yeqsur hawr-eu Saqgaer-anr kur-euq. Yeqsur hawr-eu Saqgaer-anr kur-euq. Yeqsur Kali Saqgaer laer ghaq nar beu arciv teu nav nar maqgor mae lawr, aqyuif aqnyir deuq arlawq. Yawawv laer khoer arnavni yawawv gar aer-eu maqsiq aerkhawf, คนปกติธรรมดา khoerngae yamq-anr aqyawfmaf jawr yamq lof-aer maqgor keuv nya. Teumirnae Yeqsur Kali oe gar maqmawr nya-anr baqda mirnae aqyawf beu maeqhu paw caev ghae nae siqguq arbanr dav ler nae haw-ir maeq lawr arlawq. Laer siqguq arbanr dav-ir nae Yeqsur Kali yamawr ni gharduq nar, Yeqsur Kali aqyawf jawrgar dawrcoeni can-ir nae, Saqgaer-or, oe ka-awq, nymrcif ngar nawr jawrgar lar ma, nawq-euq kanr yaf ma laer Yeqsur Kali ngaeqcawq haeq garkawv-anr aermawf nga arlawq. Nar, 21 kawv tiqkawv nar, Beqtuvluv Yeqsur-anr maqsiq laer aer-euq. Beqtuvluv Yeqsur maqsiq laer aer-euq arlawq. Nar, 24 nar beu, Yeqsur Yeqlursaqlaeq zaqmiq deuq-anr ngaeqcawq-euq arlawq. Nar, 25 kawv tiqkawv nar, tanrjoe tiq ghaq noeqpov-euq baqlaqyaq khoertav nya de heu aqyuif aqnyir deuq arlawq. Nar, 26 kawv nar, Ermawf pu-anr ir-euq. 27 kawv nar, Yeqsur ghaqkhaer 11 ghaq-anr bae dzoer-euq. Nar, arsaq saq-eu 28 kawv nar, Yeqsur ghofdav ler-euq garkawv. Yeqsur ghofdav ler-euq garkawv jir ni Lurkaf sanqbof lafkhoer ur nga arlawq, aqyuif nyir deuq. Teumirnae, aqduimaf nae gar-anr sharnoeq paq-aer ghae-eu jeq laer aer-eu heugar nae laer haw ghae lef ngae arlawq. Zanqler paq-aer khavdzaeq-aer ghae-eu jeq, Yeqsur Kali mr-euq garkawv maqaer, Yeqsur nae maeq-euq yawjeq majeq dawq maqaer nar, Lurkaf-eu sanqbof-eu lafkhoer taef-aer bofanr taq-euq garkawv deuq laer aqduimaf yadzawq heu aer ma. Aqyawf jeq yawf Maqtaeq sanqbof-anr khawf durler, Maqkuv-anr khawf durler, tsaevkeuq ler gar nae, Lurkaf sanqbof-anr taef-aer yawdov dov laer mawrlar-eu jeq khawf ni-a, anrla aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Aqjeq mirnae aernar, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq oeqpur Maqtaeq, Maqkuv, Lurkaf, Yorhaq laer jav gar nae, Maqkuv sanqbof hmq nar nymr dzaeqdzaeq nga aqyuif nyir deuq. Narmanr dzaeqdzaeq hmq nar Lurkaf sanqbof nga nar, Lurkaf sanqbof lafkhoer nar 28 deuv aer nga, 28 deuv mae laq, 24 deuv. Lurkaf sanqbof 24 deuv-anr gar nae aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Deuvma tiq deuv taef-aer-euq 87 deuv laf laer anr-a, deuvzaq deuvzaq. Deuvma tiq deuv-anr bae deuvzaq 80 dzaeq laf laer anr-a laer ngamaf-euq yaerbof dzoeya deuq laer sanqbof bibof ngae-euq, Maqtaeq sanqbof-aq Maqtaeq ni bof ma jir-a lawr lawr-aer, Maqkuv sanqbof-aq civ kuv-ir nya jer aqyuif nyir deuq-aq, nar Lurkaf sanqbof parlar keuv nyar jeq aqjeq kaf-aer ghardur ngar nya jer, ghawqmanrni anr mirnae laer aer nga aqyuif nyir deuq arlawq. Yawmyaq arlawq. Aerkhawf ni-aq, myaq-eu khoer aqjeq mirnae nga nar duf yawr ni, รายละเอียด khoer anr-eu baqda mirnae laer ghawqmya jeq garkawv bofanr taq-euq baqda mirnae nga aqyuif nyir deuq arlawq. Teumirnae heu Lurkaf sanqbof lafkhoer-euq garkawv lawr. Nar Lurkaf sanqbof maeq-eu mawrkawr nar, maeq-eu mawrkawr aermawf nar beu, aqduimaf guiqlanq dawq maeq-eu deuq, Lurkaf sanqbof-anr purlan ni yur-awr nae maeq ma laer ngeur nar khawf muiq-a. Maqngeur nar khawf yaerbof dzaw nymr gar yaerbof dzaw zaq-anr maeq-eu, saqlaq deuq saqma cir gar maeq-eu khawf muiq-a. Arlawq, yaerbof lafkhoer arlawq Lurkaf sanqbof maeq-eu mawrkawr smq kawr kawr ma kawr nya nga arlawq gar kawr maeqnaeq taq-euq nar, yawbae jeq-aq, tsawrhaqzaq dawqtawvluf-eu gharduq kakhof-eu jeq Yeqsur Kali mae laer arlawq nar, nyiq jeq tiq jeq nar, iqbaxzaq dawqtawvluf gharduq kakhof-eu jeq Yeqsur Kali mae laer nar, tsawrjeuq tsawrca dawqtawvluf-eu gharduq kakhof-eu jeq Yeqsur Kali mae laer heu aertaq nga arlawq. Nar Lurkaf sanqbof deuvma 24 deuv-anr nae deuvzaq 1151 deuv-anr nga aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Aqduimaf Lurkaf sanqbof-anr gui-ir nya mae. Teumirnae nymrcif nar, ngamaf smr ghaq aryamq parjav law khawf ni-aq, computer maqbae ni pyeuf taq nga aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Aerkhawf, Miqyaer guiqlanq jaceuq ma. Lurkaf sanqbof aqduimaf jir lar-euq mir-a arlawq. Lurkaf sanqbof aqduimaf yangaeq jir-euq mir-a. Aryamq khawf tsaqlar taq-euq nga arlawq. Teumirnae saqlaq nyoeq-eu ดูอยู่ครับ ขอบคุณครับ dawqcawq puq ma saqlaq-awr de arlawq guiqlanq huiq ma. Teumirnae aqyuif nyir deuq haeq ngamaf smr ghaq nar nymrcif arsaq saq-ir jawq-aer-euq heulof-aer parbi siq parbi gaq ma lawr arlawq. Gar keuvlar-eu heusiq-anr bae absaq armq hawdeuq 28, 29, 30 laer dzaw-eu jeq jav ma de laer ชดเชย nar khof-awr nae tser siq siq bala-anr bae oe nya mae laer lawr arlawq. Teumirnae yawqghaq navluf khoertav Miqyaer bosav luf-awr aqyuif nyir deuq-eu de arlawq. Miqyaer bosav luf-ur laer-eu heunavni arsaq saq ma nymrcif aryamq lafkhoer yawqghaq navluf Miqyaer bosav luf-ur arlawq. Navtaf jawr dzoer ma aqyuif nyir deuq-eu arlawq. ปิดอันนั้น Ok, arsaq saq-ir ma de aqyuif nyir deuq-eu arlawq. Tsaqdui sar navngae, miqjeq-anr byav-awr nae, ngaq taev lar-euq ma. Nawq nuima-anr tsaqni, poeq-awr nae geur-eu jeq, ngaq nawr lawrnaeq ma. Ngaq-euq nuima nawr lawrnaeq ma. Shardawq nar maqtser poeq-eu jeq, nawr ngaq-euq nuima-anr zaq mawf-eu mae. Nawr mawrlar gar taef haw maqngeur, ngaq lafkhoer haw-anr le-awr nae, ngaq nuima-anr hawmawr luf-eu mae. Ngaq nawr ngaq dui uqduq tanr nuima-anr nae, ciqpoeq ciqgawr nae, ciqhuiq ciqmanr ma Yeqsur, ngaq nawr ngaer-eu iqbax-anr pyaeqnaeq laf, nawq-anr taef ciqgawr nae, ciqhuiq ciq